Si la mèt sa si balans kann pou pèz ali pou savoir mon lavnir si la tèr. Mé dapré moin, dan in vi antérièr la, moin té kobay, moin. Wi, té, moin té kobay. Hein, tout CES, CAE, CIA i tès dési moin mèm. Sé pa posib, in malédiksion konmsa. Alor, zamé moin nora in travay konm i fo. É pourtan, é pourtan, lavé in voyant lavé di amoin : « Je te vois ratisser large. » Mi di : « Opé, moin lé sové. Moin sra soi zéli, soi kroupié dan in kazino avèk in ti rato. » Mank de po. Lo prédiksion té vré, li. Mé té mon léspoir té fo. Ah, mi di azot, hein, la pa posib, té, tout bann zafèr konmsa la. Ah ouais, mé osi, hein, zot i di konmsa moin néna CES. Dot na poin. Mé éskiz amoin, moin la zamé demann kontra CES, opsion sasèrdos, moin. Ah wi, hein. Mi oi pa kèl CES moin la pa fé, oté. In CES mizik, sa té ankor in zafèr sa. Hein ? Zot i koné, in zour pou pini anou, parské nou lavé fim in pé. Kan mi di fim in pé, in golèt. In golèt karé, koi. Ében, la obliz anou zoué in morso pou niméro 1 de Tchaïkovski, pou piano. Madam, ou koné la mizik klasik, ou ? Beethoven, Mozart, Vivaldi, Rossini. Ou koné pa ? Ou koné pa, madam ? Hein ? Ah, mi koné kosa ou yèm. Frédéric François. Ah non. Ah, ou, mi oi kosa ou yèm, ou. Georges Marie Soucramanien. Ah wi, é kosa li shant ankor, li ? Atann, moin sa sort, wi. Le poudrier, la, zot i koné sa, zot ? Atann. Le poudrier s'ennuie sur la table de nuit. Ah ben, zot i koné sa, zot ? Ében, fé oir amoin ke zot lé bon, alon shant ansanm, nou va plané in kou avèk, alon fé sa, zot. Alé, trois, quatre. Le poudrier s'ennuie sur la table de nuit. Ti bann zanfan, i fo zot kaz, non ? Hein ? Alor, in poudrié annui ali tousèl si la tab. Hein ? Oté, ben, koman boug-la la remark sa, té ? Ah, mé pa rien pou fèr, hein. Moin, mi di azot, hein. Hein, la mi ratis mèm, moin la, dépi dernié zéléksion la, non, té lé gars. In ti ta par isi. In ti ta par la. In not par isi. I fo mi fé 10 ti ta. Kan ma fine fé 10 ti ta la, i fo mi fé in tali. Kan ma fine fé 10 tali, i fo mi fé in kolin. Kan ma fine fé 10 kolin la, lo sèl ki vien oir amoin, i di amoin : « É, i fo fé in shomin pou bann la fé joginsh. » Pourtan, moin la éséy pas d'in CES a in CEC. Kontra anploi konsolidé. Lo sèk. Ben, la sèk mon bato, hein. Pourtan, ma la pas dan lo biro, hein, ma fé demann, la anvoy amoin oir Pierre, Pierre la anvoy amoin oir Luc, Luc la anvoy amoin oir Marc, Marc Paul, Paul Thomas, Thomas Mathieu, Mathieu Jean, é mèm Jida. É tout lo moun i fé mirak, la fé konprann amoin. Kont dési, mé fié pa tro, hein. Kosa ma di azot, vo mié mi arèt, ma ni dan in vi ultérièr, kan mon karma sra moin lour, hein. Parske la, la mizèr, franshman, vo mié mi arèt préshé, parske moin, mi koné ke néna dot la prèsh konm moin, é lé mor konmsa, moin mi di azot, hein, franshman, sa i rapèl pa zot in moun, sa ?